Adishatz, brave monde que vos aprestatz a far la 26ena dictada occitana. Per aqueste còp, farem un pauc coma las annadas passadas que, pr'amor del confinhament, nos a calgut presentar aquela dictada sus la cadena YouTube. Ongan, esperam poder la far en presencial. Mai coma avèm aprés la tissa de la cadena YouTube, un còp de mai, vos prepausam donc de far aquela dictada amb lo formulari que podètz recebre del Centre Occitan del País Castrés. Alara, per aqueste còp, ai lo plaser de vos presentar l'autora del tèxte que serà tirat del seu libre, que ne vesètz aicí lo títol. Donc, l'autora es Marcèla Geny, qu'avèm lo plaser d'aculhir donc a l'Ostal Azalaís, e son libre es un libre de pròsas poeticas qu'a per títol Camins de paratge, allegoria de nautas tèrras. Las nautas tèrras que son al dessús de Castras. E ben, pensi que vau donar ara donc la paraula a Marcèla Geny per legir lo seu tèxte. Rapèli simplament qu'aquela dictada es de doas opcions. L'opcion numèro 1, qu'es un, cossí dire, pulèu pels novelaris, qu'es un afar de tèxte amé trauquets. Donc, aquela formula es valorizanta, comptant las responsas justas. La segonda opcion serà una dictada mai classica, mès veirem tot aquò tot ara. Passi la paraula a Marcèla Geny per legir son tèxt. Vau far aquí una lectura del tèxt. Al bòsc ramut. Al País Naut, cada ostal aviá sa val, facha de camps, de pasturals, de pradas, ont l'aiga dels pesquièrs se distribuissiá en desenats de besals, asagant la mendre pèça de tèrra. L'ostal, un pauc en arrièr, prèp dels arbres bèls, èra mai que mai bastit a mièg travèrs, per que d'un sol còp d'uèlh lo boriaire posquèsse véser lo mai possible del païsatge a l'entorn. Lo mond de la tèrra, que se sonava encara en aquel temps païsans e païsanas, faiçonava la natura amb respècte e intelligéncia, menant d'unes còps fins a la perfeccion çò que lo lor ofrissiá. Èra de combas verdejantas, traversadas de rivets per l'asagatge, de camps del rastolh jaune dubèrts aquí e alà que rebatián la lutz, de pasturals naturals en bas près del riu, ont paissián los tropèls, entre las brugas violetas al pè de qualques ròcs calquièrs e los joncs de la sanha, zònas umidas e acidas. Èra de randals espesses, ont s'abrigavan tot lo pichon pòble de las bèstias crentosas. Èra un tresòr protegit e presat. Lo ser vengut, la musica de l'aiga pertot presenta s'armonizava amb lo cant ritmat del dalhaire, picant e repicant sa dalha, entièrament liurat an aquel gèst ancian e necessari. E quand l'entrelutz arribava, plan de temps aprèp los envòls de l'angelús, menats de luènh per la darrièra brisa, quand tot se calava, montava alara las ucadas dels chòts portadas pel resson d'un cap a l'autre de la selva. Los cants alteravan pas la qualitat del silenci. Gents de las montanhas, arquitèctes de païsatges efemèrs, picapeirièrs, escalpraires, la tèrra se soven. A se passejar tot en naut, sus l'arrondit de las còlas, a las desviacions d'un camin, uèi, se pòt encara endevinar un d'aqueles caps d'òbra oblidats. Lo tablèu vos apareis d'un sol agach. La beutat e l'elegància del luòc vos emponhan. Plan mercé, Marcèla.